स्वांयात कायेगु छाय् थ्वया? थुं न थुं अवश्य, थुं न थुं अवश्य वइ व वया। मुखु स्वांयात कायेगु छाय् थ्वया? छन्हु न छन्हु अवश्य वइ व वया। याये मफु छु दु, मथ्यंगु गन दु, अथेसां झी मिसातय् च्वनेगु छाय् ख्वया? हजुर, ज्वजलपा, नमस्ते। थुगु इलय् छिसं न्यनातयादीगु दु। थ्व खः नेपाल भाषा एकेडेमिया निंतिं अनप मिडिया प्रालिया न्ह्यब्वया भाषा, साहित्य व संस्कृतिया सः नेवाः एफएम 106.6 मेगाहर्ट्ज। थथे हे ज्याझ्वः न्ह्याकेगु झ्वलय् थौं जि छम्ह पाहां मय्‌जुयात नापलाये निंतिं थन जि यलया सानेपालय् थन वयाच्वनागु खः धकाः धाःसा थौंया झी पाहां मय्‌जु दी सजना नकर्मी जु। हजुर, वय्कः छम्ह साथी श्रम प्रशिक्षण केन्द्रया प्रबन्धक नं जुयादी, धयाः धाःसा वय्कः छम्ह चिफ ट्रेनर नं जुयादी। हजुर, वय्कः नाप झीसं पलख लिपा खँल्हाबल्हा यायेगु हे जुइ। न्यनाच्वनादिसँ नेवाः एफएम 106.6 मेगाहर्ट्जय् अनलाइनपाखें न्ह्यानाच्वंगु झी मिसा ज्याझ्वः। सजना जु, लसकुस झी मिसा ज्याझ्वलय्, सुभाय्, ज्वजलपा, दक्वसितं। अले दकलय् न्हापां ला छिगु म्हसीका सकलें। नां बजे जिं सिल धयागु, आः छितः नं सियानादे, छिगु म्हसीका सकलें। जि खः सजना नकर्मी, जि छेँ स्यानेत खः। अथे जि चाहिँ नि थ्व साथी श्रम प्रशिक्षण केन्द्रया प्रबन्धक, अथे चिफ ट्रेनर, अथे जि चाहिँ नि जेसिज काठमाडौं लेडी नेपालय् 2017 या प्रेसिडेन्ट खः धाःसा, जि सामुदायिक सेवा केन्द्र एवं सामुदायिक प्रहरी सेवा केन्द्र कुलेश्वरय् जि सचिवया, छु धाःसा, अथे विभिन्न संघ संस्थालय् ज्या यानाच्वनागु दु। थीथी संघ संस्था दु, अथे ज्या यानाच्वनागु दु। अले आः छिसं नकतिनि धयादिल कि थ्व साथी श्रम प्रशिक्षण केन्द्रया चाहिँ प्रबन्धक नं जुयादिल। अले थ्व साथी श्रम प्रशिक्षण केन्द्र चाहिँ गथे यानाः चाहिँ गय् तरिकां चाहिँ थुके चाहिँ स्थापना जुल खः? थ्व चाहिँ थौं न्ह्याइपुसे च्वंगु क्वेसन खः। तर का गबलें गबलें आः हानं पहिला योपति खँ जक हानं लुमंकेत जितः नं न्ह्याइपुसे च्वंपति खः। जुल थ्व गय् जुयाः जुल धाःसा, जिं पहिला सुरुं सिलाइ सय्कू सामुदायिक कुलेश्वरय् खः। अले सामुदायिक कुलेश्वरय् सिलाइ सय्कू, जितः चाहिँ नि जिगु बानं थन ससःबुनं तयाबियादिल सिलाइलय् हुँ धकाः। अले अबलय् चाहिँ नि निम्ह भौ दु का सु वने हुँ धकाः धाःबलय् जिं चाहिँ नि छु धाःसा, जि हे वने का धकाः मनय् तया। अले वना। वंवं नं दुःख ला दुःख जुल मला। तःधंगु कि? तःधंगु। छितः ला। हजुर। अले वंवं नं जितः चाहिँ नि गथे जुल धाःसा बानं हे तयाब्यू खः। अले लिपा जूनिसें बानं आः वने दइ मखु थन। सिलाइलय् वने म्वाःल। 6 महिना सिलाइ, थ्व भैंसी बाटे हो निशुल्क। आः वने छेँ वने कि गन वने अन्य छेँ ज्वना, सुं ज्वना साव हे जिं न्ह्याकादियो। हस बाः धायेवं। हजुर। बानं हे तयाबियादियो। हजुर। अले बानं हे अय् धयादी, लिपा लिपा जूनिसें। अले हस बाः धायेवं। अले ब्वःबी, अले कन्हय् खुन्हु जुइबलय् हानं वने दयेकाः दक्व ज्या जि सिधयेके, अले एक खाप त्याके। अले बाः जि वने नि, ज्या वने, अले सुचना ला बिया। ख्वाः सुचना ला ग्याः याना, मला, जि हे ग्याः। अले हानं सुचना वने, अय् यानाः सय्कू। व सय्कू सय्कू, के सिराबले फर्स्ट जुल, दक्वसित मध्ये एक जना मध्ये फर्स्ट जुल। हजुर। अन सामुदायिकय् चाहिँ नि अबले अध्यक्ष जु चाहिँ नि मनोज कुमार थापा जु। अले वय्कलं छु धयादिल धाःसा लिपा, का छं चाहिँ नि थन सिलाइ स्यने माल नि धकाः धयादिल। फर्स्ट लाःबलय्, फर्स्ट लाःबलय्। वय्कलं आः थन हे खोले या, च्यागू मिसिन दु झीके। खुवा मिसिन दु, आः छं चाहिँ नि सिलाइ यानाब्यु, जिमिसं चाहिँ नि छन्त 1500 रुपियाँ बी धयादिल। अबलय् चाहिँ ठ्याक्क जि छु जुल धाःसा नं, वइ छेँय् भतिचा तालमेल मिले मजुया, छेँनं पिहां वइ ठ्याक्क, पिहां वइ त बालं च्वनागु जुल, मेपिन्थाय् च्वनागु जुल, अले जिं ठ्याक्क बिचाः याना। जितः ज्यास्यां नं अवसर माउ दु, जि छेँय् टाइम मखु ला, अथे जि न्हापा 12 वर्ष गुलि नं छेँय् च्वना, अब ठ्याक्क पिहां वइ जुल, अले जितः चाहिँ नि, थ्व मदय्क मज्यू, जिं याये याये दे। अबलय् ध्यबाया खँ मस्यू, जितः न्ह्यागुसां ज्या माल च्वं। हजुर। बालं च्वना उखेथुखे, उखेथुखे मिस्त गफ याइ खनी, अले जितः चाहिँ सुकु मया नापां चाहिँ। अले चाहिँ नि आः जिं चाहिँ नि, थ्व का ज्या हे याये धयावन। अले हानं लिपा दाइनं पेन दय्काः सःतादिल। अले छु जुल। अले वय्कलं छु धयादिल धाःसा, छन्त 1500 रुपियाँ जिं बी मखु मला। जिपिं नं गरिबया संस्था, छं चाहिँ नि, नां छगू जिमिगु तयाब्यु, व तले यानाब्यु। नां तयाब्यु, सामुदायिक सिलाइ कटाइ धकाः तयाब्यु। तर छं हे चले या, बाः नं छं हे पु, कोठा नं स्वः हुँ, दक्वं स्वः हुँ, छन्त चाहिँ नि च्यागू मेसिन, मेसिन खुवा हो, मेच देका बी धयातयादिल, व बियादिल। अले अबले चाहिँ नि छु बिचार, छु आँट वल, ज्यू धयातया। तर दुःख चाहिँ दुःख जुल, व यानबलय् उ समयले तक थःके छुं नं स्थिर मरु। मरु जुल। अले ज्यू धकाः तया, लिपा चाहिँ नि खोले यायेत भतिचा मला थाकुल। तर नं जिं चाहिँ नि आँट याना याना, यायां जूबलय् अले बिस्तारं व खोले याना, याना च्वना। अले व यायां जूबलय् चाहिँ नि छु मनय् वल धाःसा, थ्व ला सामुदायिक धाःबलय् थ्व समूह, सामूहिक जुल। अब अध्यक्ष दतले जक जितः तल का। अले मेम्ह सु सु मेपिं अध्यक्ष वल कि, व अध्यक्ष वइ धइगु ला ठेगान मरु। व वल कि ला जितः अले मेम्ह टिचर तये थम्वाला। हल कि ला जि गन वने। अले जि व ज्याय् च्वना हाला तुरुन्त खोले यायेला फइ मखु धाःबलय् जि आखु जु प्रशिक्षण केन्द्र छिटो थ्व खोले यायेमाल धकाः जिं सोचे याना। अले जि घरेलु पुलिस, सरी, त्रिपुरेश्वरय् घरेलु वना च्वनाबलय् चाहिँ नि अनच्वंम्ह न्हापा अधिकृत, तालिम अधिकृत सुरेन्द्रमान जोशी, वय्कलं चाहिँ नि का थ्व खोले यायेसा जिं मिले यानाबी धकाः धयातयादिल। अले वय्कलं मिले यानादिल। अले व दर्ता याये वनेबलय् नं जिं छु नां तये धइगु चाहिँ नि सोच मयाना। छाय्धाःसा परिवारया हेल्प नं मरु जितः थ्व खोले यानाबलय्, सुनानं मला या धाःगु हे मरु का, या धाःसा झन ब्वःबी जुल। थःगु असिनं यंगु ज्या, सुं नं हेल्प नं, न परिवारया हेल्प दु, न सुया हेल्प दु, न बजेट दु, जिरो ब्यालेन्स। न्यागः दां नं दु नं मखु, छुं हे मरु, मस्त चिचिर घनी, छेँ नं नकतिनि नकतिनि त्यां वइ, छुं हे मरु। अले थें बिचार याना, अले मथला प्रजापतिया छेँ जिगु पासा, सिलाइ सय्कःम्ह पासा, उथाय् छेँ खोले यानाच्वना। वं जितः चाहिँ गुलि नं निस्वार्थ हेल्प याःगु दु अबलय्। अले वं हे व बिचार याना, व पासापिं जक मिले याना खोले याना। सरपिन्सं ला थौं हे नां तया खोले याले, न्ह्यागु नां तया खोले याले। जे मनूया नां तये मखु धकाः बिचार याना, अले पासा पासा मिले जुया का साथी, साथी श्रम, श्रम धइगु जि ज्या जुल। अले प्रशिक्षण ज्या जूगु पति जि प्रशिक्षण बिइगु, साथी श्रम प्रशिक्षण केन्द्र धकाः ले वं सोचे याना नां का। अन थ्यंबलय् सर नं दंग जुल, बांलाउ नां सोचे खं धइगु ला, अले आः तक 12-15 वर्ष दत। 15 वर्ष दत। अँ, 15 वर्ष भचा मरु नि। हजुर। झीसं ज्या यानागु ला 15 वर्ष दत, तर थ्व चाहिँ नि दर्ता याइगु। दर्ता चाहिँ नि 62-64 सालं दर्ता यानागु। 64 सालं दर्ता यानागु। दर्ता यानागु। ज्या ला न्हापा यानागु, हजुर। तर दर्ता चाहिँ यानागु। धायेबलय् चाहिँ आखुना चाहिँ थ्व साथी श्रम प्रशिक्षण केन्द्र ल्या याःबलय् चाहिँ खालि 6 महिनाया सिलाइ तालिमया भरं चाहिँ छन्त स्थापना जुइगु खः। धायेबलय् अले वास्तवय् चाहिँ अले उकियापट्टि आः थ्व साथी श्रम प्रशिक्षण केन्द्र धकाः छपिं चाहिँ खोले याये धुंकल। धायेबलय् पासापिन्सं चाहिँ ग्वाहालि नं याये धुंकल। अले अनं लिपा चाहिँ आखुना चाहिँ छु छु यानागु? आः थुकी चाहिँ नि गय् जुल धाःसा, झी सिलाइ बियावंलिसे छम्हस्यां 200 तका कायेगु अबलय्, मला। 200 तका कायेबलय्, 2 महिनाया 200। 1 महिनाया 200। अँ, अँ। लच्छि 200 जुल। लच्छि 200 जुइबलय् जम्मा 12 जना विद्यार्थी दत का। अँ। 12 जना विद्यार्थी दत। अले सामुदायिक नं यक्व हे हेल्प याःगु दु, मला। अले 12 जना विद्यार्थीया 2400 रुपियाँ वइ जुल। अले 2100 रुपियाँ भाःत ल्यू का। अँ, अँ। अले 300 रुपियाँ बचय् जुइ का। अले महिनाभर जुल 300 रुपियाँ। अले व नं जिं छेँ बिउ मखु, छेँ दइ, आः जि कोठाय् च्वने धुन अबलय्। अँ। अले बुराइके तरकारी न्यायेके नं बुराइत हे ध्यबा कायेगु, व 300 दां चाहिँ जिं खर्च मयासें, सुका छगू बट्टाया न्हापा 200 दां। अले व 200 सुका छगू बट्टा हल, अले हानं मेगु 100 बाकी जुइ नि। अले व 100 बाकी जुइबलय् मुलु छगू निगू प्याकेट, अले न्हापा ला दँ नं दँ, अले इन्ची टेप छगू प्याकेट, अले न्हापा ला 12 वटा दइ। छगू इन्ची टेपया 2 तकां वः का। अले जिं 3 तका 4 तकां म्यू का। अले सुका नं मेपिन्थाय् 5 तका काःसा जिं 3 तकां म्यू, अय्‌नं, खःसा जिथाय् वःपिं विद्यार्थीत जिं सिलाइ सय्‌काबलय् चाहिँ नि सुका न्यायेत कालिमाति वनेमाः। अथे जू विद्यार्थी नं दुःख मजुइमा, अन हे दयेमा, तर जिगः नं न्यागः निगः दां दयेमा। या चाहिँ नि, अय्‌नं तयाः, व ध्यबा चाहिँ मेगुलिइ खर्च नं, बरु न्यासू न्यू, न्यासू, खाजा नं मेगु मखु, व हे ध्यबा। अले लिपा हानं मेगु महिना वइ नि, सुका ला बाकी दइ नि, अले उकी वान फोर्थ केर न्यानादिल ला, चक छगू बट्टा न्यानादिल ला, व 300या गुलि वल, उलि जक सामान कायेगु। अले व महिना ला छुइ मखु। हानं मेगु महिना वल, बबिन, बबिन केस न्यानादिल ला, छुइ नं, अय्‌नं बचय् नं तये। अले बुरां ला धाइ गबलें गबलें तरकारी न्यात। थौं खिचा थें लखर, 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 लखर वनी मला, तरकारी न्यात नं जिके ध्यबा काइ, ध्यबा काइ। ओ मिस्टर, छु धाइदियो? कह गगला मसःनि जिं, छकलं कमला क खराइ खला, सेकी मखु, भजभज र बिस्तारं जे जुइनि, ल्याकाः हो मला। तर यायां आः गुलि नं थन सम्पत्ति दुनि, व दक्व गुलि नं दु। व दक्व चाहिँ नि याकः चाहिँ कमय् नं धानलेका, सिकें असिना कयु नं मरु, मला। झीसं ऋण सिन काये नं, मतलब, जिरो ब्यालेन्सं सुरु यानागु। तर हेल्प ला थुके जितः न्यासिवने सेकेगु, दने सेकेगु, जितः जन्म याये पुलिस सर सामुदायिक हे खःसा। वय्कःपिन्सं मसःतू जूसा। तर उखेसिया न्ह्यः चाहिँ नि, जिमि ससःबुइत, जि बाइत, त एकदमै नमन या का। वय्कलं ज्या मछ्वःगु जूसा, मला, सिलाइ मछ्वःगु जूसा, ट्रेनिङ मछ्वःगु जूसा, छेँ पितिना मछ्वःगु जूसा, थन तक थिनि चाहिँ मसः। वय्कःपिन्सं याना चाहिँ कन्ट्रोल। अले बा सिलाइ बिबिं बिबिं वया। सिलाइ बिबिं बिबिं वया। अले सिलाइ झीसं सुरु यानाच्वना मला। अले थ्व हे बिचाः। उ सिलाइ जक बियां ला मगात। अले ज्या ला एडभान्स कोर्सया लागि प्रिपेयर याये। सब टाइम मनि उकिं नं स्यनेगु। उकिं नं स्यनाः वया, उकिं नं यानाच्वना। अले हानं एम्ब्रोइडरी नं सयेका, अले मला। अले गुलि तालिम त आः बियाच्वना नि, 60, 65 वटा ट्रेनिङ। 60, 65 वटा ट्रेनिङ चाहिँ बियाच्वना। हजुर। थुगु चाहिँ आफूला चाहिँ जुन सिलाइ, लिपा एम्ब्रोइडरी, अले अनं लिपा थःम्हं लाकां सयेका चाहिँ। कि मेन मेन चाहिँ आफूला चाहिँ ट्रेनिङ त अनं लिपा चाहिँ तयार। ए, लिपा चाहिँ नि जि सिलाइ जक जुयां ला मजिल। अब व त यो होइन, सदाबहार चाहिँ त खःसा। व समय समयसं पाः वइ धाइ नि। जस्तै आः ज्या नं पाः मं, जि मसिनय् मास्टर लिबलय् थुसी अथे मजिल। कुमारी सालिमंग थम्सुमे सित त। सिलाइमा थ्व पाः वतले जक खः नि। धैगु हिसाबं आः मेमेगु सयेकेमाः जिं एम्ब्रोइडरी, अले जस्तै लाकां जुल। लाकां नं नेपालय् झन्डै झन्डै फर्स्ट हो। झीसं ट्रेनिङ नं याये ज्यू नि। झीसं चाहिँ नि जिं सयेका, जिं चाहिँ नि थः 1-1.5 लाख रुपियाँ खर्च यानाः व लाकां दयेकीम्ह सरयात सःता, मला। वय्कः चाहिँ लाकां पसः तयाः, लाकां दयेकादीगु, राजु अछामी धाइम्ह सर दु। हजुर। वय्कःयात सःताः पासापिन्त धैलय् सुनानं सयेके मला तेपुला। अले का मला, आः जिं गन गन वनेमाः, सर त सुथय् धाःसा सुथय्, बहनी धाःसा बहनी झायादी सर अथे, अले वय्कलं हे दक्व सामान न्यानाः, अले ट्रेनिङ बियादिल, अले सच्छि जोर जुत्ता, उलि सयेकाः जिं छेँ प्राक्टिस याना, अले घरेलु म्यामपिन्त बिउ, मुनाः दक्वसिनं उपहार, छेँ छेँ बिउ, अले थः कन्फर्म जुल। सुनानं छुं धाःसा चाहिँ स्यने नं याये नि बिउ, जितः नं कन्फिडेन्स नि, अले अबले चाहिँ जिं घरेलु तथा साना उद्योग प्रशिक्षण केन्द्र त्रिपुरेश्वरय् अन्तर्गत ट्रेनरतय्त स्यना। सरपिं, म्यामपिं दु, वय्कःपिन्त स्यना। अले अनंतय्त आः नेपालय् गुलि नं दु नि। थथे जुल न्ह्याइपुसे, निसेके गुलि मला, जक हाँगाबिँगा, थेके गुलि। लुगा जुल, अले फ्लावर, दाल, अचार, अगरबत्ती, मैनबत्ती, जाम, जुस, जेली, सस, ब्रेड, दालमोट, आलुचिप्स, भुजिया, पापड, बेकरी, आइसक्रीम, यक्व दु। यक्व संकल्प जुल, पाउँ त जुल, यक्व याये, अले मोटिभेसन क्लास त जुल। मोटिभेसन क्लास नं यक्व चलय् याना झीसं, भालचुक दारिद्र्य केन्द्रीय कारागार, माइती नेपाल जुल, थासं थासय् चलय् यानागु दु। अले अथे एमसी ट्रेनिङ जुल, मोटिभेसन क्लास जुल, एमसी ट्रेनिङ जुल, क्षमता अभिवृद्धि, व्यक्तित्व विकास गय् यानाः याउ धइगु चाहिँ एकदम 60, 65 वटा आइटम चाहिँ ट्रेनिङ जुल। धाःसा आः थौंकन्हय् चाहिँ आः छम्ह चिफ ट्रेनरया रूपं धाःसा चाहिँ ट्रेनर सामा 60, 65 वटा युवती तालिम बी फुम्ह सक्षम महिला चाहिँ जुइ धाःसा चाहिँ। अले थुकिया न्ह्यः जस्तै कि झीसं प्रिय सरहरू चाहिँ आः छन्त चाहिँ पहिला पहिला यानाबलय् चाहिँ थ्व थासय् तक वइ ला धइगु चाहिँ सोच जुल ला आः छन्त। गय् त बिचका चाहिँ आः छन्त गय् ताः, छं धइगु आः थःम्हस्यां खँ लुमंकीबलय्, 15 वर्ष न्ह्यः जूगु खँ लुमंकीबलय् चाहिँ आः छंगु अनुभव त। गय् यानाः चाहिँ गुलि तक नि थरियात जि, गय् यानाः नि थ्व थासय् थ्यन जि धइगु छन्त थःत लुमंकीबलय् चाहिँ आः छगू बाखं थें लगय् जू वा ला। पक्कै बाखं थें जुइ गबलें गबलें चाहिँ लुमनीबलय् मला। तर थ्व हे त वय्त थथे जुइ, थथे याये धइगु ला सोच दु मखु, याना वन। जस्तै जिं थें तुं दुःख मेपिन्त जुइके म्वाः, झर्के फिर्के यायेगु लागि नं मेपिन्त फ्वने म्वालेमा, जस्तै झीसं छेँ दुनि परिवारपिन्त झीसं ध्यबा बीबलय् तरकारी न्याउ, झीसं ध्यबा बी नि, न्यायेमाल झीसं फ्वनेमाः, अझ फ्वनेबलय् मिस्तय्सं, झीसं ध्यबा फ्वनेबलय् स्वसः दां बी, तर पसलय् निसः दां खर्च जुइक। अथे मजुइमा, उलि जक पालय् याःसां मिस्तय्सं कमय् याये फयेकेमाः। मस्तय्त खाजाया लागि जकसां कमय् याये फयेकेमाः धइगु हिसाबं चाहिँ नि थ्व स्किल बीगु झीसं। आः दया माया न्ह्याम्हेसिनं लगय् जुइ, मला। लगय् जुल धयाः जक नकां ला मजिल। न्ह्याबलें का जा थुया नकल, बजि नकल, व न नयेगु जक बियां मजिउ। नयेगु दयेकेगु स्यंके माल। स्यने माल। स्यने माल। नयेगु दयेकेगु स्यने माल। गय् यानाः दयेकेगु ले। व स्यन धाःसा ला व न्ह्याबलें वयागु थःम्हं दयेकाः नये फइ नि। न्ह्याबलें कर्पिनि सहाराय् ला च्वने म्वाल। अय्‌जूगुलिं चाहिँ थ्व स्किल धइगु चाहिँ महत्त्वपूर्ण नि। धइगु हिसाबं चाहिँ नि जिं थ्व मदय्‌कं मज्यू धयाः स्यनेगु यानागु। आः जुन थ्व चाहिँ नि सोसियल वर्क नं यक्व जुइ थुकी, मतलब। हजुर। यक्व यानागुलिं ला ध्यबा मकासे स्यनी। अथे परय् जूसा ला दय् मदु धाःसा ला जिं हे ध्यबा, फी नं फ्री, सामान नं फ्री, दक्व यानाः नं स्यनागु दु मला। अय्‌जूगुलिं थ्व आत्मसन्तुष्टि मिलय् जुइ। दक्वस्यां नं जितः न्यनी कि थ्व न्ह्याबलें नं छाय् फ्रेस, न्ह्याबलें फ्रेस। न्हिच्छि प्यंगू न्यागू ट्रेनिङ बी, सुथं निसें बहनी तक, अले न्ह्याबलें छ अथे तुं। छु वासः नइ जितः नं धा ले। इमिसं चाहिँ छु चाहिँ छुं छुं नयाच्वंगु दु जुइ। अच्छा। धइगु छु चाहिँ नि। जिं चाहिँ नि नयाच्वनागु दु नि वासः। छु वासः धाःसा नि आत्मसन्तुष्टि। अच्छा। आत्मसन्तुष्टि वासः नयाच्वनागु जुइ। जि गथे याये मन त अथे यानागुलिं नि फ्रेस जुइ। जस्तै मेपिनिगु डोमिनेसनय् च्वनेमाःसा, अच्छा, दबे याये माःसा, मेपिनि चिते यानाच्वंगु, तर जि नं थथे यानाच्वंगु। गबलें फ्रेस जुइ मखु नि। ए चाहिँ नि। सकेसम्म चाहिँ झीसं आत्मसन्तुष्टि लगय् जुयाः। तर यां यां वंबलय् आः ला दुने व झीसं अय्‌लाः त्वने त्वनेगु लत लगय् जुइ नि, अथे हे जुइ खः। मयासें च्वने मफुत। समाज सेवा लगय् ए। चाहिँ जुइ हे मखु। अथे हे जुइ खः। वन्दना दिदी, छिनाप पलख लिपा झीसं हाकनं खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। न्यनामि भाजु, थुगु इलय् छिसं न्यनाच्वनादीगु दु, नेवाः एफएम 106.6 मेगाहर्ट्ज अनलाइन पाखें न्ह्यानाच्वंगु झी मिसा ज्याझ्वः। अले थौंया ज्याझ्वः न्ह्याकेगु निंतिं थौं जि यल सानेपालय् वयाच्वनागु खः धाःसा थौंया झी पाहांम्ह जुयादी सजना नकर्मी जु। हजुर, झीसं पलख लिपा वय्‌कःनाप खँल्हाबल्हा यायेगु हे जुइ। आःयात धाःसा छिगु न्ह्यःने बचाहाकःगु दिपा कयाच्वनागु दु। थुगु बचाहाकःगु दिपा लिपा हाकनं छितः लसकुस यानाच्वना। थुगु इलय् छिसं न्यनाच्वनादीगु दु नेवाः एफएम 106.6 मेगाहर्ट्ज अनलाइनपाखें न्ह्यानाच्वंगु झी मिसा ज्याझ्वः। अले थौंया झीगु ज्याझ्वलय् जितः प्राविधिक रूपं ग्वाहालि यानाच्वनादीगु दु पासा सराहनापाखें धाःसा थौंया झी पाहांम्ह जुयादी सजना नकर्मी जु। हजुर, वय्‌कः थम्हं साथी श्रम प्रशिक्षण केन्द्रया प्रबन्धक नं जुयादी धाःसा चिफ ट्रेनर नं जुयादी। हजुर, वय्‌कःनाप झीसं हाकनं खँल्हाबल्हा यायेपाखे हे वनी। सजना जु, न्हाचः छिसं धयादिल, छिगु थ्व अनुभवया घटना कनादिल। 60-65 वटा थःम्हस्यां ज्या सयेकाः, तालिम त कयाः, हानं व थुकी थःम्हं ट्रेनर जुयाः थाय् थासय् ला आपालं न्यंकनं थ्यंगु ला, अबलय् च्वनाः धाःसा गन गन तापाः थ्यंगु ला, अले व थ्यंगु अनुभव त छुं सेयर यानादिसँ। थाय् ला यक्व थासय् थ्यंगु ला मला। अब जस्तै बैतडी, सुदूर पश्चिम, उत्तर दक्षिण, दक्वं थ्यंगु ला थासय् थ्यंगु। हजुर। उकी मध्ये चाहिँ नि दक्वसिबे न्ह्यः वनागु चाहिँ हुम्लाया थ्व अनुभव चाहिँ नि सेयर याये। हजुर। हुम्ला वनाबलय् गय् जुल धाःसा फोनया भरय् खँ जू, जि अन अवश्य नं म्हमस्यू, मला सुं हे म्हमस्यू का। वय्‌कलं जितः माःगु 2 वर्ष दत। अले साबुन स्यनेमाः अन मला, हुम्लाले खेखे बल्ल। हजुर। जि व सही साबुन स्यनेमाः। अले अन वनाबलय् चाहिँ नि वने न्ह्यः वय्‌कलं फोन यानादिल। फोन यानादीबलय् चाहिँ नि जि एकदम बिजी जुयाच्वंबलय्, जि ट्रेनिङय् बिजी दु। अले वय्‌कलं सुनानं, गोविन्द सर धाइम्ह दु मला, गोविन्द शाह। अले वय्‌कलं जितः थ्व ट्रेनिङ बीमाःगु साबुन थन थन हुम्लालय् धयादिल। सदरमुकामय् जुइ धकाः जिं सोचे याना। अले ज्यू धयाः आः ला लिमलाः सर, जितः ठ्याक्क 1 महिना लिपा फोन यानादिसँ, लच्छि लिपा छिं फोन यानादिसँ धकाः धया। अब जि मनू नं म्हमस्यू, वं नं जितः म्हस्यू मखु मला। वय्‌कलं फोन नम्बर कयादिल, मेम्हेसिके कयाः नं हानं वं नं मेम्हेसिके, स्वंगू प्यंगू च्वं नं स्टेपं तिनि जितः लाःगु खनी। अले ज्यू सर, जितः चाहिँ नि छिं लच्छि लिपा फोन यानादिसँ, आः चाहिँ नि एकदमै बिजी, लच्छि लिपा जिं छितः खबर बी धकाः धया। व खुन्हु चाहिँ नि वय्‌कलं गुलि बजे फोन यानादिल नि, दिन, बार, गते, बजे, व ठ्याक्क मिले जुइक मेगु महिना फोन यानादिल चाहिँ वय्‌कलं। ल, लच्छि लिपा फोन याना। अय्‌जूबलय् चाहिँ नि जिगु मनय् छु धाःसा, थ्व ला मदय्‌क हे मज्यू मनू खनी का। नसा ला फोनया भरं ला सु हो चाहिँ जिं मला ले, थुका चाहिँ नि कामय् थाहां वःगु ठ्याक्कै टाइमय्। ठ्याक्कै टाइमय्। थौं फोन वल झीत, जस्तै थ्व 12 बजे थौं फोन वल धाःसा, मेगु महिना ठ्याक्कै 12 बजे। व ठ्याक्कै टाइमिङय्। टाइमिङय् हजुर। फोन यानादिल, जिं ला, ओ, थुकी ला ट्रेनिङ ला माः हे माःगु खनी धकाः। अले का सर, जिं चाहिँ नि डायरी स्वयाः छितः हन्त बहनी फोन याये धकाः धया, अले निला लिपा टाइम बिया वय्‌कःपिन्त। अले व खुन्हु जिं फोन यानाबलय् हे वय्‌कलं छु धाःसा सामान गुलि गुलि तुइ धयातयादिल। जिं थुलि हजार चाहिँ तू वइ जिका। जिं तर छितः क्यालकुलेसन याना दक्व याना लिस्ट छ्वये धयातयाबलय् वय्‌कलं का जिं चाहिँ नि आया मिछिक ध्यबा छ्वयाहये। जि छेँ थ्यने मलानि वय्‌कलं जिं ध्यबा छ्वयाहये धुन धयातयाबलय्। ला न उके सामान का या, 2 महिना लिपा। थनं हे सामान ज्वनाः। थनं हे सामान ज्वना वइ। 80 केजी सामान जु, थनं हे ज्वनाः नं। अन व खुन्हु एकदमै बिजी का, वने खुन्हु नं। हजुर। 2-3 बजे फ्लाइट। तर सुथय् नं हानं सामुदायिक प्रहरी कार्यक्रम दु झी थन, महिला पुलिस क्लबय् प्रोग्राम दु। अन प्रोग्राम सिधय्‌का, अले हानं थ्व थन विश्व छु बिहार दु नि, अन बानेश्वरय्। अन बानेश्वरय् बिहारय् नं ओपनिङ यायेमाः धाल। मेम्ह सा ट्रेनिङ तइगु ओपनिङ चाहिँ छिं हे यायेमाः धाइगु। त्यो मोटिभेसन सौ भरिक स्पिच नं तयेगु धया तइगु। का एसे जिं 12:30 बजे छितः टाइम बी। जि 1 घण्टा चाहिँ उ स्यां पर्सन जि क्या वना नि हुम्ला वने नेपालगञ्ज वने धकाः धया। अले अन हानं ओपनिङ सुरु याना छेँ वया हानं वना 80 केजी सामान मला ज्वना वना। गुलि सिकिने साइड। हजुर, याकःचा दु। याकःचा। याकःचा हे वना। 80 किलो सामान। बढाइ वना हुम्ला तक याकःचा। याकःचा। हजुर। अले याकःचा वना हुम्ला, आः झी काठमाडौंलय् जन्मे जूपिं, हुर्के जूपिं मिसा मस्त मला। अले थनं वना नेपालगञ्ज च्वना। नेपालगञ्ज थ्यंकः वना 45 डिग्री ले तांन्वः ला। मी च्वन हे, ले वंसा मी च्वन हे। अले तर सामान ला अन काः वल मन के त। भति भति दुःख ला जू हे जिनि संग च्वना चला व मेमोरी आः धायेत ला ख्वये वइ बगने। हजुर, हजुर। दुःख मजु जु का। अवश्य। गुलि नं दुःख खः, उकी चाहिँ एकदम इन्जोय रूपमा हुने हो जिं काइ नि। हजुर। अवसर खः धयाः वना। अले नेपालगञ्ज च्वना। अले अन थ्यंबलय् चाहिँ नि, जि थन जम्मा छम्ह विद्यार्थी इन्सपेक्टर सुजित ओझा। वय्‌कः चाहिँ बज्राचार्यजु अन दु खनी। अले गुरुआमा वय्‌कलं जितः नाप लाःवयेका, वय्‌कः चाहिँ बिल पन। अले वय्‌कलं जि वने सियाः चाहिँ नि, वय्‌कलं सुरारी लाका। जिं सिद्धार्थ होटल बुक यानातयागु दु, म्याम, छि अन हे च्वनादिसँ नि। जि ला म्वाः, जितः ला सुनां सःतल आयोजक। अन दुके वने उखः मला। गबलें नं जि मवना। सिथाय् नं छेँ वने नं मखु सःतूसां नं, जितः आयोजकं गन सःतल अन हे वने। न्ह्याथे नं एडजस्ट ला याये फयेके माः नि। भिरोरा नं द्यने माल, महलय् नं द्यने माल, न्ह्याथाय् नं एडजस्ट याना। हिसाबं जि चाहिँ नि म्वाः सर, जि खने चाहिँ नि, जितः गन सःतल जि अन हे चाहिँ नि। अले कुलर नं मगे यानाबिला सर, म्वाल फ्यान नं दु सर, बिदा मागेन झाटेक वय्‌कलं स्वयेत। सच्चि जितः लुमंकादी नि, म्याम छिं नं धयातयागु दु ला ले। जिउ सर, न्हाचः च्वने का धकाः। 12 बजे जुल, 1 बजे जुल, चःति तक वइतौ थ्व, जेन्यु ला सिधल। 2 बजे दनाः म्वःल्हुया, न्ह्याक्व म्वःल्हुसां हानं चःति वइ वइ। 45 मिनट लाग्ने छिया, 28, 29, 30 नाघे जुल, थाकु। थाकाले 45 लाग्ने ला। यो चाहिँ, अले हानं सच्चि धायेला छु धाये, 2 बजे दनाः म्वःल्हुया, 3 बजे हानं म्वःल्हुया, याः याः 5 बजे जुल, 5 बजे रेडी जुया, 6 बजे फ्लाइट दु, हुम्लाया लागि। एयरपोर्टया साइडय् तःगु जुल, अले हानं उके हानं हुम्लाया लागि वना। 6 बजे, 7 बजे चाहिँ प्लेन, अले अन थ्यंबलय् चाहिँ नि हानं व सामान नं दक्व लोड यानाः यंका मला। अन थ्यंबलय् हानं ज्याकेट फी माःगु का, चिकुसे च्वं हुम्लाय् ले। तर छगू छु अनुभव जुल धाःसा, अन थ्यंबलय् झीगु नेपाल नं थज्याःगु खनी ला, गन जुइ, गन जुइ, तराइलय् च्वंपिन्सं गथे यानाः एडजस्ट यानाच्वन। उखे च्वंपिन्सं गथे यानाः एडजस्ट यानाच्वन। झी काठमाडौं जन्मे हुर्के जूपिं ला झी ला यक्व हे भाग्यमानी खनी का। हजुर। व नं सोचे जुल। अले लिपा वना, हुम्लाया लागि वना, झी ला हुम्लाया प्लेन चले जुइबलय् चाहिँ गिरा झी थन लोकल बस थें दु नि। कका चु, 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 आउ धाइ, च्वँ धाइ थें दु। याकनं च्वँ या थें जुल। जि वनाबलय् चाहिँ नि, अले अन दक्व इन्डियनत, टुरिस्टत नि, मानसरोवर चायो नि, जि याकःचा नेपाली। हजुर। अले अन थ्यंबलय् चाहिँ नि, सुने सन थ्यंसात एक पटक क्वां नि, जिं फोन याना, अब सामान नम्बर नं दु, सामान नं दु। अले जिं व सरयात फोन याना। सरं ला जितः एक सेवे म्हसीकल भएन से न सैतन दि भने मला सर। सर कसे लपिन त यो खः ला धकाः न्यन। अले खः सर धकाः न्यन ले। अले बा मेम्ह व सामान जनिन सम्म है तिला, जिगु लगेज जु, किंतिना अले। अले अन थ्यंका सिमिकोट अन थ्यन, अले अन त्याचिक ना मला। अले होटलय् थ्यंकल। अले च्यातनय् बेन व भुजिं दु नि, कपय् लाइ, अल्प सुई दु भुजिं। थन ला गज्याःगु भुजिं व खालि के। भुजिं ना जिमि राजा खः। थन ला जुजु का जुजु। यानी, ओहो, थथे भुजिं वइ ला थन यात। व च्या छगू कप नं तन, टोप, टोप ना, तन तन माउ अले। हजुर। छि गन झा, जि सागं ट्रेनिङय् वन दिनो कान। ए, छिथाय् थारा धने भुजिं दु धाःबलय् ला, जु भया दु नि। सिलिङ। आतो गथे यानाः सनि, ध्यान मने ला। जो विचार सुरासा, न्ह्याथाय् नं ट्रेनिङय् वंसां नि, आःतक जूगुलिइ नं, सुदूरपश्चिम, ना गामय् गामय् वनेगु, सदरमुकामय् ट्रेनिङ जुइका। हजुर। अन चाहिँ नि व मखनी मला, अले जिं ट्रेनिङ जुइका ज्याकेट नं यंकागु दु, दक्व वसःत, बर्खाया वसः ला यक्व मयंका। अले ऊनी तपुलि, अले अन ला यक्व त चिकु नं मजू खनी, इमिया लागि चाहिँ ठिकै चिकु खनी, झी लागि ला ठिकै का। अले अन नं कन्याम्ह नु जा नकल, अले आः झी ट्रेनिङ वने थाय् नु ल्याका नु, अले लगेज ज्वना। थौं गन लगेज यंके फइ? व छु झोला थपाय्‌धंगु का, उके निजु लं ति, मला रुमाल त छन्त छु माः ति, टुथपेस्ट, ब्रस ति, व जक यंके। अबलय् तक नं जिं तापाः धयागु मस्यू। हानं का वइतिनि का, ट्रेनिङ हे मला ल्याहां वया, ट्रेनिङ बियाः ल्याहां वया जि थन थन बहनी हानं। अले अन हे छम्ह बहिनी दु, वय्‌कलं नं छु धाल का, म्याम, छं स्टिक छगू नं यंकि नि, ह्याट टोपी छगू नं यंकि। ए, जिं ऊनी टोपी हयागु दु का। ए, व टोपी मखु, ह्याट टोपी नं हया। अले का रे ब्याग सःजना, जि ला भन्ति रे, न, व 9 घण्टा न्यासना। हुम्ला थ्यंकाः नं। हुम्ला थ्यंकाः नं। अझ नं, सिमिकोटं 9 घण्टा न्यासना। इमिया लागि ला 7-8 घण्टा जुइ। तर जि थन काठमाडौंलय् जन्मे जू नि, एरिया चाहिँ नि, न्ह्याक्व वंसां वः मखु, न्ह्याक्व वंसां व ज्वनागु झोला तक नं लिपा ला ज्वने मखु, थाकुया वल। उकालै उकालो जुल मला, न खोंचय् खोंच, मन, मन थम, थम हिमाल ला न्ह्यःने का, ठ्याक्कै न्ह्यःने मला, अथे हिउँ दु। एकदम न्ह्याइपुसे नं ठ्याक्कै खोंचय् खोंच, खोंचय् खोंच। तर अबलय् चाहिँ नि थप नं ग्याः नं मग्याः, याकःचा वनागु। तर जितः यंकूम्ह जुन भाइ दु नि, शेर्पा रामपुरी छम्ह दु। वय्‌कलं जितः मचायंकल, वय्‌कलं क्यामेरा छगू नं ज्वनाच्वं। अले जिं नं भचा भचा फोटोग्राफी याये जुया। व त क्यामेरा ज्वन, तर थोरै खिया मसः खनी बांलाक मला। अले भाइ, जिं छन्त चाहिँ नि रुल अफ थर्ड छगू जक स्यनाबी, मेगु जिं स्यने मखु धयाः का, अले का, अले उकालो वइ नि जि, पाखा थाय्, पहाडय् थाहां वने, अले जि आराम याः। अले वइत चाहिँ नि फोटो स्यनाबी, थ्व छगू, थ्व सिन खिचे यानाः नि धाः। व नं दंग, जि नं दंग, जितः आराम याः दत, वइत चाहिँ फोटो खिचे। अले, रमाइलो, रमाइलो याना। अले न्यासि वं, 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 अले खोंचय् खोंच छु जुया मला, थःम्हं जक न्ह्यंपति लँ का। खच्चर नं वनी। ल्वहं हे ल्वहं, ल्वहं हे ल्वहं जक। अले गबलें खोला तरे जुइ माला, गबलें गया वना। 8-9 घण्टा यंका। 9 घण्टा यंका। अले गबलें वइन, वइन। आः उ पहाड गयो, आः उ मेगु पहाड गयो धायो, व धायेबलय् नि 2 घण्टा, 1 घण्टा लगे जुइ। अले वं, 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 बहनी मला, राते। छगू थाय् चाहिँ अझ गयो, जिं भेटे जुल धाःसा। एक वना थन ला दु नि, थन थाय् चाहिँ लँ हे मरु थें च्वंगु ला तु। हजुर। लँ हे मरु थें च्वंगु ला। अले भाइ, आः गन वनेगु छि, गन वनेगु? थन थन हे वनेगु खः। खः ला, लँ हे मरु थें च्वंगु का, जिं गन गन धाल अनने ला। एकदम झरना खोला बगय् जुयाच्वंगु दु, अले उके ला निपा तुति ठ्याक्क तये मिले मजू, छपा जक न्ह्यःने ल्यूने याना तये माः, अय् लँपु। खः ला। जितः ला अन स्याना सिना छुं याना तःसा नं सुं नं दइ मखु का नं। अय् थासय् खनी। अन थुका चाहिँ नि जि एक्लै फसय् का लिपा, उके वनेगु। ए, जि थ्व हे थासय् नं वइ खनी का ला। तर यंकूम्ह मनू नं म्हमस्यू जिं, अन हे वना म्हस्यू। आयोजक नं दक्व अन हे वना म्हस्यू जिं। त सम्पत्ति ला फोन हे, तःसं फोन हे। अले अन वना, लिपा वं, वं, मथ्यं, वं, मथ्यं, जंगलै जंगल, जंगलै जंगल, सुं छम्ह नं दु मखु, सुं हे का मनूत नं न्यासः दु, जिपिं निम्ह दु, वं, वं, वं। अले बाबु गबलय् थ्यनी? आः थ्यनी न म्याम, आः थ्यनी न। आः हुंकन गामय् खः, धारे 1 घण्टा खः, अझ 9 बजे अन थ्यन। आः थ्व झिलिमिलि मत दइ, मला। अले अन चाहिँ नि व हे गां खः। छि दंग परे जुइ धाल। खः ला धकाः धया वं। गन झिलिमिलि मत, मत त पिलपिल पिलपिल च्याःपट्टि मत त छप्वाः निप्वाः मत दु ला। अले वकुन्हु चाहिँ नि ठ्याक्क अन थ्यन। वकुन्हु ला अथे जुल। तर उलि मछि न्यासना नं थाके जुइ थें, उलि 9-9 घण्टा न्यासना थें सिल तइ मजू। अय्‌सां नं जि कन्हय् खुन्हु जि क्लास काः वने मानि नि धकाः चाहिँ जि वकुन्हु निम्स छचा नया देना का। सुं दुसा चाहिँ जितः कन्हय् फ्रेस जुइमा। निम्स छचा नया। अले कन्हय् खुन्हु सुथे थौं पहिले पूर्व तयारी। चला जुइ नं वाला। मेपिनि न्ह्यःने छ्यं स्याः, स्वास्याः हम ट्रेनर रूपमा, टिचर रूपमा अन वनागुलिं थःगु कमजोरी क्यने मिले मजू। अले सुइमेस्यां जितः न्यन, चाहिँ नि, सुइमेस्यां नं अप्वः न्यन, तर जिं थ्व कथि का, निनौ का, थ्व नं, त काठमाडौंनिसें तराई वइ खनी काठमाडौं, त काठमाडौं वइपिं मनू खः ला, खः। मखु जुइ, खः, थ्व नेवाः हे खः ला, खः, जि नेवाः थें मच्वं ला। दक्वस्यां नं नेवाः खः ला, नेवाः खः ला, त काठमाडौं नं खः ला। अले जिबा दिं गने, छाय् जितः अपाय्सकं हे पिकपिकं मनूतय्सं दक्वस्यां नं न्यने, नापलाक्वस्यां नं, थ्व काठमाडौं नं वःम्ह खः ला। थ्व नेवाः हे खः ला धकाः न्यने छाय्। थन चाहिँ नि जिमि 25 वर्षया दौरानय्, ज्याइनौ दौरानय् काठमाडौं नं वःम्ह छि हे छम्ह खः, दक्वसिबय् पहिला। उके माथि नं छम्ह मिसाम्ह वल। अले दक्व छक्क। छक्क, उके नं नेवाः। अले छक्क परे मजुइ ला। उलि साहसी जुइ ला मनूत। व नं थ्व याकः वल। ए, जाय् चाहिँ नि मनूत। कोने भर आ। अन थ्यंक वना, मखला, कोने रिलिक दिनु त। अले इपिं पत्याः मजुया, ए खः। दोरे मना मखु। छम्ह छम्ह नापलाइ नि, नापलाक्वस्यां नं न्यने। नापलाक्वस्यां नं न्यने, अले ए, व छगू रमाइलो पक्ष हे होला। अले अन थ्यन, कन्हय् कन्हय् सुथे जूबलय् चाहिँ नि, ए, कस्तो या, ओहो, जिउ नेपाल, जिउ देश, जिउ राष्ट्र, थयु नं दु खनी का। जितः यक्व भाग्यमानी खनी का। छाय्धाःसा, जिउ हे मांनं जन्म याःपिं, जिउ ततापिं, किजापिं, मला। सुं नं अन तक मथ्यंनि। जिउ हे देशय् नं वने थाकु थासय्, जि थयु थासय् थ्यन। लँ धइगु मरु, छते छते छत छत न्यासि नि, मला, नं धइगु नं मरु, भचा भचा दु, नत नं दु। उइथें नं थयु बांलाउ थाय्, सुन्दर थाय्। अन सुं ज्या नयु जक विकास जुइ खःसा ला यक्व पर्यटक त वइ थाय् खः। व थ्व चाहिँ नि गर्व एकदम अनुभव, बांलाउपट्टि अनुभव जुल मला। अले आः अन थ्यंकाः ट्रेनिङया लागि वना, ट्रेनिङ वनाः बिया। च्या छौ कप त्वन्त जक नं जितः व भुजिं वइबलय् चाहिँ नि, जा नयेबलय् नं ठ्याक्क ठ्याक्क तोकना जा नये माः मला, न्यू चम्चा जा नयेबलय् हे भुर्के नाकु दर्या चाकी यंकू दु, उलि मेहनत याना। अले लिपा जूलिसे चाहिँ नि कताकता पचे जुया वल। 7-8 दिन जना फेरि चाहिँ अले अन भुजिं वइबलय्, फेरि चाहिँ लिपा वइबलय् छिन्थाय् वइबलय् जिं झुल ज्वना वये नि। साने देउसा नं, गुलि तोकना देउसा हे दु नि, भुजिं वइ, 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 वइ। भुजिं वइ चाहिँ नि। एकदम भचा फोहर गां नं। अले फोहर कारण। फोहर कारण। अले अन चाहिँ नि झीसं डकुमेन्ट्री गन गन जक स्वइ नि, व जा नं, जा सबै पनि भुजिं वइ चाहिँ नि, अथे का। अले झी थन जन्मे जुपिं ला गुलि भाग्यमानी, गुलि भाग्यमानी हँ। अन चाहिँ नि छुं सुविधा मरु, तर उके लागि झीसं नं आः वनेबलय् चाहिँ छुं छौ या हानं सःतौ दु, दालमोटया लागि धका। दालमोट अन आलु यक्व छले का, आलु चाहिँ लागि का, चिनी लागि सःतौ दु। आः वनेबलय् चाहिँ छुं छुं नयु विकास नं याये ला धका चाहिँ सोचे दु। थन पाखें नं यक्व वये धाःपिं दु। अन चाहिँ नि ध्यपुले माः मखु, सास्तास्तिया दु, तर स्थानीय सरकार नाप समन्वय याना, झीसं थन पाखें यंके भोलिन्टियर पाखें, जिं ध्यपुला वये धाःपिं नं दु, यक्व चाःहिले नं दइ, ज्या नं जुइ। अले श्रमदान याना झीसं चाहिँ नि, व लँ देका वये फःसा, अले व चाहिँ जुइ मखु, जुइ मखु। अन चाहिँ नि सुकु सुकु लँ दु, उके नं खच्चरयु टोयलेट नं अने, मनू टोयलेट नं अने, मला। सायु बायु नं अने, दक्व अने जुयाः एकदम फोहर। व छौ चाहिँ झीसं जनचेतना फैलायेना वये फौ जूसा चाहिँ नि यक्व चेन्ज जुइ धइ मन। अले अन नं चाहिँ नि ट्रेनिङ जुइ न्ह्यः चाहिँ नि मनूत मवःनि, वइच्वंपिनि छम्हिन छम्हिन 20-30 जना धाःगु छम्हिन। 100 जस्ता दु छेँ छौ कन संग परे अयु थासय् जस्ता दु। आः छु जुइ धयाः न्यनाबलय् स्कुल, स्कुल खः हो, छौ धयाबलय् स्कुल ए शिक्षक भिजिट वने माला गाले, ट्रेनिङ सिधयेकाः भिजिट वना। अन भिजिट वनाबलय् मस्त प्लिज जुमे जु वइ, तमि हमना फोटो खिचा हम, है। अन भाषा बैतडी भाषा टाइप वक अन। अले अन भाषा खलाई, तर व जुन प्रिन्सिपल, अन टिचरत, इमिउ म्हछम्हं भुजिं भुजिं खनु, ओहो, बिजोग, ला? अले उनले व मेउ दु नि, खाजा ब्यु दु, फुरनदाना, व नं नेपालगञ्जं हौ, व चीज नै त्यो सरकारी खाजा हौ, मला, सरकारं ब्यु खाजा खनि, सरकारी स्कुलय् ला। सरकारी बजेट। अयु खाजा नकाच्वंगु, चित्त दुखे जुल साबे, झी न्ह्याम्ह वंसां नं ख्वये मास्ति कन, अयु नसा नकातौ मस्तेत। अले जिं थथे बिचाः याना, थन इमित छौ चाहिँ न्ह्याम्हसां स्यनाः वये माल चाहिँ। न्ह्यासु चाहिँ ठ्याक्क उसु चाहिँ व थन काठमाडौं लेडी जेसिजयु अध्यक्ष अर्चना श्रेष्ठ मुनंकर्मी अबले 2019 यु। वय्कलं छि अन च्वंगु धाःबलय् न्ह्यासं ट्रेनिङ छौ बिया वये मज्यू ला धया तइदु। ज्यू मज्यू खँ वय्कलं कइदु थें जुल ला। जिं जि थथे ट्रेनिङ यायेगु बिचाः यानागु खः, मला। ट्रेनिङ बिल। काका बिया वा, गुलि माल जिं खर्च या, सामान यागु जक जिं बी, संकर रे। मैदा केजी 200 रुपियाँ, 300 रुपियाँ तू। कति के? साबुन सय निसा दा। वाइवाइ त 100-200 रुपियाँ अथे तू। अले अन जूबलय् अले दिदीं ज्यू धाल, अले सब सामान न्याना 5-10 हजार गुलि तुल का। अले अन इमित ट्रेनिङ है, खाजा संस्था थप उत्पादन याइ नि। इन्जन देखु सला व अन न्याना बी नि। गुलि न्याना खाजा ला बी नि ला का, व त वना प्लस व त स्यना। अले मेमेगु साबुन ट्रेनिङ दे। न्यापिसा, न्यापिसा ना। आः थ्व अनुभव चाहिँ, आः जैसे कि झी थ्व काठमाडौं एरियाय् जूसा तक नं गुलि मिस्त चाहिँ थौं छेँ नं त्यारे मध्य मन वने छु, 8-9 बजे जुइबलय् ए गन छ? वये मध्य अल्ला रह्या थें, सतिपति अयो थें झीउ माहौलय् च्वना थें। अयो थें जुन आखमा धाथें नं छि, आः खुन्ना काप चाले वना निम्त जगह वना म्हमस्यू थाय् फोने भरे अन तक वनी रे छि, एकदमै थौं थःम्हेसां छौ गर्व याये खः ता। उलि तक थःके आँट दु रे, एकदमै तरह चिज छ। आः जुन कि गुलि थपिया मपुले सानो, न्ह्याथाय् वंसां 5 मिनेट जति लासा त ए गन छ? वये म्वाः ला, ठिकाय् वये म्वाः ला। अयो कि माहौलय् हुर्के जूपिं झी नेवाः मिस्त, अयो थासय् वनी रे, ते ला थःम्हेसां। आखन त थे को लुमनी गे न पक्का नं थौं झी नेवाः नानी दाजुपिं बिति साला। ओहो, झी नेवाः मिसा मचा थन तक दु खनी। अयो पते थौं महल गर्व याये थाय् दे न, एकदमै दु, यक्व यक्व सुभाय् नं दु, सजना। पक्का नं चाहिँ छिकः चाहिँ अझ वनी जुन सोच तयादिल, अझ वनी जुन लगे कि ताकमा सोच वंत त्यौं दु, उके लागि छिकः यक्व भिंतुना नं दु। अले छिकः चाहिँ खँ ल्हाल्हां झीउ एकदमै आकर्षक खँ ल्हाना खये, न्यने मगाःनि झी खँ ला यक्व दिने चला। अले तिका थम ट्रेनर रूपमा वेलिया, आकर्षक चाहिँ छु याना। ए, जिमिसं नि न्हापा ब्याजी न्या, एमसी प्रोग्राम चले याये, राष्ट्रिय सहभागिताले प्रोग्राम, स्टेज प्रोग्राम चले याये, आः ब्याजु चाहिँ व दबंग मन त, मला, दबंग सुनिया मन त धारण त। अले चाहिँ नि जिमित तब चाहिँ जि गाडी दयेकेगु, बाइक दयेकेगु वर्कसपय् ज्या याना। अले लिपा हानं छुट्टै लगे जुल। पहिला ला वर्कसपय् ज्या याना। वर्कसपय् ज्या याना। अब वर्कसप त ला नं आः व थ्व दक्व याबलय् दक्व याना। ए, त्याबलय् चाहिँ छि न्हापां चाहिँ मेकानिकय् ज्या याना। हजुर। अब व समयय् चाहिँ आः सम्म तपाईँ जस्तो छम्ह मिसा जुयाः व मेकानिक सेक्सनय् ज्या यानादीम्ह। मनूतय्के व छु हौसला, अय् छु वः। ओके, मवः, न्हापा मवः, बरु आः वः मला, न्हापा चाहिँ मवः। न्हापा मिस्तय्सं नं ज्या याः वःला धाइगु, न्ह्याम्हेस्यां नं मिस्तय्सं याबलय्। अले जिमिसं ला न्हापा याबलय् चाहिँ नि करं याःथें जुल। छेँ हे ग्यारेज जुल मला। अले मयासें मजिल। न्हापा चाहिँ नि बां नं सः, बां नं मखला, ज्या याः वा, ज्या याः वा धाइबलय् चाहिँ नि जितः म्हं मदुथें जुल। आः जूबलय् चाहिँ नि एकदम गर्व लगे जुल। वं अथे नं स्यनातःगु नं जिमित ज्यालगे जुल नि। हजुर। मला। न्हापा चाहिँ नि मिस्तय्सं नं याना। बरु आः चाहिँ नि हौसला, मिस्तय्सं यायेमाः धाइ, न्हापा चाहिँ मिस्तय्त नं ज्या याकल, बाज्यापिन्त गुलि धाइ। मिस्तय्त नं भौपिन्त नं अथे ज्या याकेगु ला धाइ मला। तर ज्या चाहिँ न्ह्यागु हे सयेका तयेमाः खनी, यायेमाः धाइ चाहिँ नि, ज्या ज्या चाहिँ झीत। तर इमिसं चाहिँ अबलय् तक नं मस्यू नि, याकल कि तं प्याहां वइगु, ज्या याकल कि मला, मथू, मस्यू, अले गय् जिथें दुःख सुयां हे मदु खनिका, ग्यारेजय् जक ज्या यायेमाः मला, ज्या यायेमाः, ज्या मने। तर न्हापा गुलि नं वय्कःपिन्सं याकातल, छ्यलातल धायेमाः ला। आः जिगु लागि चाहिँ नि धन खत खनी। न्यासि वनेगु ला बाकी दनि। धन ला खत नि। वय्कःपिन्सं यात। 15 वर्ष तक ज्या यानादिल, नकतिनि दने फत। अब व खः नि, झीसं ला जिन्दगी हे सयेकेगु, सीकेगु त। मला, एकदम हे उतार चढाव। जि ला नकतिनि दने फत नि, न्यासि वनेगु बाकी दनि। अथे न्यासि वनेगु बाकी दनि। गुलि गुलि मनूतय्सं चाहिँ जि छक्का, छक्का याः चाहिँ, घमण्ड याः चाहिँ आफ्नो के मरु, मरु। झी पूर्ण रूपमा ग्वबलें चाहिँ मखु। झीसं मस्तय्के नं सयेका कायेमानि, न्ह्याम्हेसिके नं सयेका काये। सयेकि सीकि धाइ ला, न्ह्याम्हेसिके नं। व पूर्ण ला ग्वबलें जुइ मखु। गुम्हं गुम्हं दुनि 1 वर्ष, 2 वर्ष जक सयेका नं स्वये मखु, जिं चाहिँ सुनां हे मखु। जिं हे सयेकागु। जिगु हे विद्यार्थीत दु, गुलि दु मला, जिं हे सयेका तइपिं दु। छं नं सयेकूगु खःला। गुम्हं गुम्हं दु, सम्झिने। छं नं सयेकूगु खःला, जि आफै सःगु धाइपिं नं दु। नये मसःपिन्त, न्यासि वने मस्यूपिन्त सयेका नं गुम्हेस्यां धाइ। झीत हे न्हुयाः ब्वाँय् वनीपिं नं दु। तर दुःख मताः। जिं नं बल्ल बल्ल न्यासि वने फत नि। ब्वाँय् वंसां नं, दःसां नं, जिगु लिपाय् ला बांलाइ नि। झीसं, जि चाहिँ न्ह्याबलें छु विचार याये धाःसा, झीसं ब्वाँय् ब्वाँय् वनी नि, न्ह्याम्ह नं ब्वाँय् ब्वाँय् वनी। झीसं चाहिँ नि, जिं उखुन्हु च्वः च्वये नं दु, जितेर हार्नुभन्दा हारेर जितेको खास लाग्छ। आर्टिकल ला तयार दु। मतलब, गजल सजलत च्वइ दु। ए। जिं जिते जुयाः हारे जुइ बांला ले कि हारे जुयाः जिते जुइ बांला। हारेर जितेको खास लाग्छ। जितेर हार्नुभन्दा हारेर जितेको मलाई खास लाग्छ जिन्दगीमा। अय्‌जुयाः चाहिँ नि दःसां नं जिं यानाः छम्ह ला दने फत नि, नये फत नि, मला, छुं ला याये फत नि। अय् मनय्, न्ह्याम्हस्यां याःसां नं अय् चाहिँ मरु, गर्व लगे जुइ। अले जितः आः न्यनेमाःगु खँ, उति मिस्तय्त गय् यानाः न्ह्यःने हये फइ धइगु जितः। जिं धायेगु धइगु ला व हे खः मला। झीत चाहिँ नि न्ह्याक्व हे लुँयु तिसा दःसां नं मला, तर जि छु धाये धाःसा लुँयु पति सिप जू गहना। लुँयु तिसा दया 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 चाहिँ नि व मनू मनू जुइनु। व तिसां झीत नकी मखु। व शोभा नं मखु, तर सिपमा, कलामा झीत सिप नं ज्यादा जुइ नि। व यक्व झीसं चाहिँ नि जोरे यायेमाः। लुँयु तिसा जोरे याये मखु कि, ज्यायु तिसा जोरे याये नि, सिपयु तिसा जोरे याये नि। अले झीसं निम्हेस्यां छम्हेस्यां मिस्तय्सं वसः पुंखन कि, व हे वसः माः झीत, झी नं कन्हय् न्याये। कम्पिटिसन न्याये। कम्पिटिसन, होला। कमय् याना बीम्हेस्यां ध्यबा गय् याना हइ। कमय् याना हल ला, दु ला मरु ला, झीत व हे माल न्याना काइ नि। जिं छु धाये धाःसा वसः न्हूगु न्हूगु पुनेम्वाः, तर विचार न्हूगु न्हूगु हयादिसँ। होला। फेरे फेरे यायेमाः। वसः नं पुलांसां ज्यू, तर विचार न्हूगु माल। विचार फेरे याना, विचार न्हूगु हइ का। जितः न्ह्याबलें नं जिन्दगी नं न्ह्यःने न्ह्याम्हेस्यां नं धाइ, न्ह्याःसा जिगु जिन्दगी सक्सेस जुइमा धाइ। होला, सक्सेस जुइमा, अनसक्सेस जुइत नं मयः। सक्सेस जुइमा। तर गुलि नं बाधा अड्चन वल धाःवं चाहिँ नि व त्वःतुइत। थौं सेकी, अले हानं मेमेस्यां मेवती मेथाय् वनी, मखु, व थाय् स्यना जिगु। उके नं बांलाके, उकेत स्वइगु। थौं ला ज्या याःसां ला चाहिँ स्यनी नि, न्ह्यावं स्यनी, तर उकेत चाहिँ नि हरेस मनं चाहिँ ज्या याःसा। जिं नं 300 दां धकाः अबले त्वःतूसा बुरा ला नकतवे दुनि, श्रीमाना नं ला, थौं सिरो रासा सिरो बी, निरो रासा न्ह्याक्व रासां बी। तर झीत माःगु धइ सिप खः नि। नकल टंकल धया जक नं मज्यू। न्ह्यागु जुयाः धाःसा झीसं कमय् याना। उकिया लागि चाहिँ नि जिं अबले 300 धया त्वःतूसा जि थन तक थ्यनी मखु। व हे 300 दां झीसं 300 300 आः न्हिच्चा 10,000 20,000 कमय् याना धाःसा मज्जां कमय् याना। न्हापा जुते याना कमय् याना आः नोजग वना कमय् याना। मोटिभेसन क्लास त चलाले 15-20 हजार मज्जां वइ। गन फ्री नं चले यानादी, गन ध्यबा वइ मला। दया मखुसा ला झीसं छुं चेन्ज यायेगु खःसा, मनूत न्हू पलाः तयेकेगु खःसा, उकिया लागि ला झीसं सुइ नं बी माः नि, ध्यबा हे जक नं तःधं मखु नि। तर जिं अय्‌जुयाः चाहिँ नि दक्व संस्था धाःसा सिपे तःधं। मेन चाहिँ नि अवसर, झी हरेक पाइला अवसर हो, तर झीसं म्हमस्यू अवसर त। झी निगू मनू न्ह्यःने जक छेँ न्ह्याक्व ल्वाःसां नि मनू न्ह्यःने थः नाटक धायेमाःसां नं झीसं मखु, मखुला। व छगू सां नं त्वःतायेसां बिस्तारै बिस्तारै न्ह्यानासा मज्यू धइला छुं हे मरु। जिन्दगी मज्यू मखु धइला झीसं गुलि मनय् नं मखु, मज्यू, मसः धाःला नं उलि हे मसइ वनी थ्व। अय्‌जुयाः चाहिँ नि न्ह्यागु सयेकेत चाहिँ नि इच्छा तइदिसँ। छुं माःसा, हेल्प माःसा झी नं दु, साथी स्वयं प्रशिक्षण केन्द्र दु, सम्पर्क तये फइ, झीसं दया मरुसा ला झीसं बी फइ नि। दक्वं ध्यबा जक नं मखु। आः तक मनूतय्‌सं जितः गुलि ध्यबा दु नं धाइ, तर जिके ध्यबा स्याः नं अप्वः यक्व दु सम्पत्ति। हजुर। तर माया, दक्वसिनं माया दु, मला। उलि नेपालभरयु माया दु जिके, व हे तःधं खः नि। अय्‌जुयाः चाहिँ नि झीसं ध्यबा जक नं तःधं मखु, ध्यबा नं मरेकं मज्यू, तर च्यालेन्जयु रूपं मखु कि न्ह्यागु ध्यबा जि परिवारयु हेल्पयु लागि, मस्तय् खाजाय् लागि त कमय् याये नि, ध्यबा कमय् यायेमाः थें च्वं। हजुर, ई बिया थःगु अनुभव त अले झी गुलि त ज्ञान थुकु ध्या ताय्‌का लिउ च्वनातःगु झी मिसा कःसय्‌त हःपाः यंकातःगु बचंक छितः बियातःगु यक्व यक्व सुभाय् दु। अथे इलं हाकनं हाकनं चूलाक ल्हाये धाःसा छिनाप नापलायेगु बचं जिके छगू धाःसा छिनाप कयातःगु। यक्व यक्व सुभाय् छिकपिन्त नं। जिगु मनयु खँ दु नि, छिकपिन्सं तइदिल थ्व झी मिसा ज्याझ्वः नेवाः एफएम, गुलि घाट, 106.6। हजुर। होला। दक्व परिवारत यक्व यक्व सुभाय्। दक्वय् मध्ये छितः सुभाय्। गुलिं नं जितः अवसर बियादिल, जिगु मनयु खँ तये वयादिल। गुलिस्यां नं थ्व ज्याझ्वः न्यंतुं दु, वय्कःपिन्त नं यक्व यक्व नं सुभाय्। यःसां मयःसां जिगु सः न्यंतुं दु, होला। एक एक घण्टा धइगु ला एकदम हे थाकु, उलि सः न्यंतुं दु। थुकी मध्ये गुलिं नं सुइतं नं इफेक्ट परे जूसा चाहिँ नि माफ यानादिसँ। व लिपा थ्व एफएम न्यनाच्वंपिं दक्वस्यां नं छगू मेसेज जिं बी धाःसा छिकपिन्त नं छुं ग्वाहालि माःसा जि नं दु नि, जितः सम्पर्क यानादिसँ। थ्व एफएम हे, अन्तनाम मेयात सम्पर्क यानादिसँ, वय्कःयात जिगु नम्बर दु, मला, वय्कःयात सम्पर्क याना छुं नं ग्वाहालि माःसा झी लिधंसा जि नं दु नि धकाः लुमंकादिसँ। आः लिपा लिपा हानं कथं जूसा छिकपिं दक्वसित नं नापलाः बाचा यासें जिं नं छिकपिन्त हानं छकः सुभाय् बी, छिकपिनिगु थ्व झी मिसा ज्याझ्वःयात सुभाय् बिसें। यक्व यक्व सुभाय् दु। हजुर। न्यनामि भाजु मय्जु, थुगु इलय् छिसं न्यनाच्वनादीगु दु नेवाः एफएम 106.6 मेगाहर्ज अनलाइन पाखें न्ह्यानाच्वंगु झी मिसा ज्याझ्वः। थौंया ज्याकुथिपाखें जितः ग्वाहालि यानाच्वनादीम्ह प्राविधिक पासा सरानायात नं जिं यक्व यक्व सुभाय् देछासें जि अनितायात नं छिकपिनिगु न्ह्यःनं छकः बाय्गु उजं बियादिसँ। थौंयात बाय्, सुभाय्, जय मांभाय्।